Tsühi, chepha kümüre pü chepha lü rüzüchilü kütha yo Medosatuo Paünuo, putre thoyo, Zanito Kinzo chepha kümüzü pü chepha kütha yo. Tsühi 7 marks sü rüzüta. Hidi künü küva sa tole 8 marks sü. Letsü se to shijo putre thoyo mu to so tira. Siji rüzü do mu. Letsü se to chepha kümüre sü do, putre thoyo chepha kümüzü sü do. Gari number NL07C 3844. Driver no. Dapü kürao le chepha kümüre küsü Medosatuo Paünuo veta. Referee je josa sika küsü, katü künao lü shi. Tsühi, chepha kümüre pü chepha lü rüzüchilü kütha yo Medosatuo Paünuo, putre thoyo, Zanito Kinzo chepha kümüzü pü chepha kütha yo. Tsühi 7 marks sü rüzüta. Hidi künü küva sa tole 8 marks sü. Letsü se to shijo putre thoyo mu to so tira. Siji rüzü do mu. Letsü se to chepha kümüre sü do, putre thoyo chepha kümüzü sü do. Gari number NL07C 3844. Driver no. Dapü kürao le chepha kümüre küsü Medosatuo Paünuo veta. Referee je josa sika küsü, katü künao lü shi. Ki rakho, pura chipe, mengu füde. Isa lü rüzü sü da küva, Hülü Divadeo, putre thoyo, Rukuve Neka, nini bu siri rüküre deo de nuno mesesi ba. Medosatuo Paünuo pü pfüze, Putsolie Paünuo, pü Kitsümetuma mi, pü ma, pü mefo, mi kiru sarü, keji tiro pidi, pü tha feet pangu inch chirü. Agi Rakho, pü pfüze, Putrozo Rakho, pü trozo pami, pü mefo, mefo miki, pü meshü keji ha seni, pü tha feet pangu inch tiche. 1 minute pass. 30 seconds left. 5 seconds left. Zlo tsola. Referee decision ki kiza. Rachepe kaha Medosatuo Paünuo pune wala da. Nano kinhe lamji, Medosatuo Paünuo pune wala da. Tsü kümüchilo, küshe kümüre bo shüpa lü küta hiyo, Hülü Divadeo. Putre thoyo. Süküta ye, Kishami zo Tepo, putre thoyo, Medosatuo Paünuo, chepha kümüzü küsüyo. Kishami zo Tepo, pü poza Nilyo Tepo, pü Chetemami pü, pü külhüzho temo chizü pungu, pü müsi kiji hete chinti chi, pü rütü feet pungu mu inch kiri. Medosatuo Paünuo, pü poza, Putsolie Paünuo, pü Kitsümetumami pü, pü külhüzho tütse müchi sürü, pü müsi kiji tra pu mu da, pü rütü feet pungu mu inch kiri. Isolo rüzü sü do küva, Atu Tevo mu Hülü Divadeo, nini pu chiri kürü deva de nuno mesesi yo. Tsi kümü küva lü, katü kürao lü, Medosatuo Paünuo, chepha kümüzü küso veta. 5 seconds left. Itu sore. Katü künao lü, mi pui mi püsü chi mo kütana. Katü sole, Patrick katü züle, zütü dala do. Niphe vakena vetpekütolü vakütsüna. Nini shi, nini thono süsü lü malizo. Hako nini je po su de. Moda kalu. Referees, the two Professor, the Javiso Tevo mu Medosatuo Paünuo, puni küdukivole, Medosatuo Paünuo. Introducing to you the two contenders. The wrestler in red waistband, he hails from Kitsümetuma village, the son of Putsolie Paünuo, 26 years of age, weighing 104 kilograms, standing 5 feet and 10 inches tall, Mr. Medosatuo Paünuo. His opponent in blue waistband, hailing from Sakrabami village, the son of Late Vechizo Divadeo. With the decisions given by the referee, the first bout. Hülü Divadeo veta. The winner of the first bout, Mr. Hülü Divadeo, is the son of Late Vechizo Divadeo, hailing from Sakrabami village, 20 years of age, weighing 91 kilograms, standing 6 foot tall. Hini viki yone vo kitizo na kizino, kvetho küso katasa tido. With the decisions given by the referee, the second bout goes in favor of the wrestler in red waistband, Medosatuo Paünuo, with both the wrestlers winning each bout. We shall proceed to the third bout to get one clear winner. Pete mine pe vole. 30 seconds left. With the decisions given by the referee, the third bout goes in favor of the wrestler. Number 6, kesoketsüle, künüsüne küta tütito, Pfüsato Tetseo, chepha kümüre küsüyo, pü poza Rübüsü Tetseo. Pü Keba wemi pü, pü külhüzho tütü müchizü tüchi, pü müsü küzü tüchi, pü rütü feet pungu mu inch kür pütri, putre thoyo, Medosatuo Paünuo, pü poza, Putsolie Paünuo, pü Kitsümetumami pü, pü külhüzho tüchi müchü sürü, pü müsü küzü tra pu mu da, pü rü feet pungu mu inch küri. Katü kürao le, chepha kümüzü küsü Medosatuo Paünuo veta. Ladies and gentlemen, in the arena competing for the third and fourth position, we have the wrestler in red waistband and red shorts, Mr. Pfüsato Tetseo, and his opponent in blue waistband and yellow shorts, we have Mr. Medosatuo Paünuo. Yeni veki yone turn tsüchi do, kaküta yo number ta tsüka do. Pevesü bazo. 30 seconds left. Referee is Pfüsato Tetseo ve le, huni vautsü vekade, küve küsu, vekütona kütüso, rüzüla do. Number, result. Nini rüzü peve süba, phe pemi mütü. Nini pe onü süküzü tüpüti vade. Bete mini bete. 30 seconds left. 5 seconds. Titsore. Katü künao le, mi pui püsaki made. Katü so, Patrick katino, rosola sü do. Katü künayo thüma, tümüko katao mi kei du de.